भक्ति लाइन में भैया, 2021 में मोर एक्सीडेंट हो गे रहिस हे, पैर चले गे रहिस हे, तो पैर मैं पहली मोबाइल मा ऐप डाउनलोड करके सीखेंव। अच्छा। और ओकर बाद ना मोर पापा जब देखिस ना, तो वो मोबाइल में बजात हे, अच्छा बजात हे कहिके मोर बर एला तिल्दा से लाइस हे 3500 में। मोर पापा ठीक होइस। अच्छा, आप मन के पापा बजाथे? हाँ। अच्छा, वो ह कोई समिति वमिति में जाथे कि बस घर में ही? पहली जात रहिस हे, नाचा में जात रहिस हे। अच्छा। अब नहीं जाए। डॉक्टर आप मन, अच्छा, डॉक्टर हे पिताजी। हाँ। ठीक, ठीक। जी। जीवन में राम नाम जप लो, वही सार है, बाकी सब बेकार। मोर बड़े मन ला मोर प्रणाम, मोर बरोबर के मन ला मोर राम राम, और मोर छोटे मन ला मोर बहुत अकन मया। संगवारी हो, जैसे कि आप मन जानत हो कि ये हमर यूट्यूब चैनल हे मिंझरा कलाकार, और मिंझरा कलाकार ऐसे यूट्यूब चैनल हे जेमा छोटे से छोटे और बड़े से बड़े हर कलाकार के हमन इंटरव्यू करथन। संगवारी हो, आज देख सकत हव हमर बीच छोटे छोटे लइका मन ह मौजूद हवय, अउ मैं हवंव सिमगा के पास ग्राम चुचरुंगपुर में। जी हाँ संगवारी हो, लइका मन ला देख सकत हव आप मन, छोटे छोटे लइका हे अउ बहुत ही सुंदर गाथे बजाथे। त आज हमन इंकर मन सो गोठ बात करबो, अउ आप मन ला गीत भी सुनाबो। तो आव, सबसे पहिली मिलथन हमन ये टीम के मुख्य गायक भैया के नाम ला ओकरे जुबानी सुनथन। जय श्री राम भैया। जय श्री राम भैया, मोर नाम हे लल्ला भट्ट, मैं चुचरुंगपुर गांव के रहने वाला हंव। मैं एक बड़े मन के सेवा समिति ल देख के आगे बढ़े के कोशिश करे हंव, और आगे बढ़ना हे पूरा लक्ष्य तक, पूरा आगे बढ़ना हे। अउ मोला ये करना हे कि मोला बड़े गायक बनना हे, छत्तीसगढ़ के नाम रोशन करना हे। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ भैया। ठीक। तो भैया, जैसे कि आप मन बहुत ही सुंदर और इतना कम समय में इतना चीज बताए हो, जेन चीज ला हमन आप ला पूछने वाला हन। तो जैसे कि आप मन हा गांव चुचरुंगपुर में रहत हो, है ना, कहाँ से आप मन के ये भक्ति संगीत के जोन कला आप मन सोचे हो, कहाँ से चालू करे, ये चीज ला थोड़ा बताव। मैं भक्ति लाइन में भैया 2021 में मोर एक्सीडेंट हो गइस हे, पैर चले गइस हे, तो पैर चले गइस त घर में रहे हंव। घर में सुने सुने कथा सुन के ना, जो भी कान में बसे ओला सुन के मैं आगे बढ़ने के निर्णय लेंव भैया। अच्छा। हाँ। तो ये छोटे छोटे लइका मन ला कब से आप मन समिति में जोड़े हो, कब से आप मन के गीत संगीत चालू हे? ये छोटे छोटे लइका ला मैं ना घर म रहे ना, त धीरे धीरे आइस भैया घर म। तो एमन ला बढ़ाए बर मैं कोशिश करे हंव कि ना गांव म ना सेवा चलत रिहिस त देखे हंव। और बड़े मन तिर बैठ बैठ के हमन हा सब छोटे छोटे मन ज्ञान पाएन और बड़े मन के सीखे हन। ठीक। हाँ। तो अभी केवल जस गीत गाथव कि रामायण वामायण भी गाथव? अभी हमन रामायण नइ गे हन, रामायण बर जाए के कोशिश हे। बड़े बड़े भैया मन से विनती हे कि जो भी हमला बुलाना चाहत हो बुला लिही। जी। जगदम्बा सेवा समिति हमर नाम हे, सियाराम मानस परिवार हमर रामायण मंडली के नाम हे। जो भी बुलाना चाहत भैया हमला बुला लिही, छोटे छोटे लइका हन ना। ठीक। भैया मन के भी, लइका मन के परिचय लेथन, छोटे छोटे हे, बहुत ही सुंदर। मैं पहिली से दर्शक मन ला बताना चाहूँ कि मैं पहिली से एक दू गाना सुन रहे हंव, आप मन ला भी सुनवाहूँ। तो आव परिचय लेथन भाई, आप मन के नाम बता देतेव। मोर नाम मनीष भट्ट है। मैं चुचरुंगपुर का रहने वाला हूँ। हम लोग सेवा समिति में जुड़े हैं, एक साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, इसलिए हम लोग एक साथ ना सामने बढ़ना चाहते हैं। उन लोग को, सबको बढ़ाना चाहते हैं। ये देखो, सब सेवा समिति चालू किए हैं, सब बड़ा का देख के देखो कर रहे हैं। अभी पढ़ाई आप मन के बात करन त कौन सा क्लास में हो? अभी 8 क्लास में हूँ। अच्छा, 8 में थे, अभी 9 जाओगे कि? 8 में जाऊँगा। अच्छा, चलो ठीक। आव तो अभी भाई मन भी मौजूद हे, धीरे धीरे सब झन से बात करबो। अभी ढोलक वाला हे हमर, आर्गन वादक हे, तो एकर पहली भैया एक आध थोड़ा सा गीत सुना देतेव हमन ला। बिल्कुल भैया, सुना देंगे। आओ थोड़ा गीत सुनथन, ओकर बाद आप मन ला परिचय के ओर आगे ले चलबो। बोल गजानन स्वामी की जय। हम्म, जय हो गणपति राजा हो, तैं मुसवा चढ़ के आवे। हम्म, जय हो गणपति राजा हो, तैं मुसवा चढ़ के आवे। तैं मुसवा चढ़ के आवे, मोरी भी सिद्धि बनावे। तैं मुसवा म चढ़ के आबे, अउरी भी सिद्धि न लागे। जय हो गणपति राजा, जय हो गणपति राजा मोर, तैं मुसवा चढ़ के आबे। Three, two, three, two, one, go. जय हो गणपति राजा मोर, तैं मुसवा चढ़ के आबे। जय हो गणपति राजा मोर, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर प्रस्तुति। आगे गोठ बात करन। भाई, आप मन के नाम बतातेव थोड़ा। मोर नाम तन्मय शर्मा हे। मैं अभी चुचरुंगपुर गांव म रहिथंव अउ हमन सेवा समिति खोले हन, जगदम्बा सेवा समिति, अउ अभी रामायण खोलने वाला हवन, एकरे सेती अभी रिहर्सल करत हन। अउ आगे चल के हमर रामायण में बहुत आगे जाबो, एकर सेती अभी रिहर्सल करत हन हमन। ठीक, ठीक। आप मन के पढ़ाई के बात करन त अभी मैं भी 8वीं कक्षा में जाहूँ। अच्छा, ठीक। अउ अभी आप मन इतना सुंदर छोटे-छोटे हाथ से, अउ ये कीबोर्ड भी आप मन के एकदम छोटे से हे, कहाँ से एला लेव अउ कब से सीखे के चालू करे हो आप मन? अभी-अभी मैं सीखे ल शुरू करे हंव। मैं पहली मोबाइल में ऐप डाउनलोड करके सीखा। अच्छा। अउ ओकर बाद ना मोर पापा जब देखिस ना, त वो मोबाइल में बजात हे, अच्छा बजात हे कहिके मोर बर एला तिल्दा से लाइस हे 3500 में, तब से एमा से मैं बजात हंव। अच्छा, फिर भी कब से लाइस हे? मैं ह अभी ज्यादा नहीं होए, यही 3-4 महीना होए होही बजात बजात अभी मोला। अच्छा। हाँ। ओकर पहले आप मन मोबाइल से ही, हाँ, सीखत? ओकर पहले मैं मोबाइल से ही सीखत हूँ। अच्छा। कोई ऐसे गुरु नहीं है जेन आप मन ला बताई? मतलब मैं मोबाइल से ही बस सीखत हूँ, कोई गुरु नहीं है, मोबाइल से सीखत हूँ। अच्छा, अच्छा, ठीक, ठीक। अउ आगे बहुत बढ़े के कोशिश है भाई अब। बिल्कुल, बिल्कुल। ये जेन तरह से अभी आप मन के उम्र का होही अभी? मोर उम्र 12 साल। अच्छा, 12 साल के उम्र में आप मन इतना सुंदर बजात हव, वो भी बिना गुरु के। सबो जन के कला बहुत सराहनीय। और थोड़ा से भाई से बात करथन, आप मन के नाम बताओ भाई। मोर नाम कुणाल शर्मा है। चुचरुंगपुर के रहने वाला हूँ मैं। और हमर टीम के नाम जगदम्बा सेवा टीम है। अभी रामायण हमन करे के कोशिश करत हन, जी, जी। हाँ। और बस। त आप मन ये नाल तबला जो भी है, अभी तबला भी बजात हव? नहीं, अभी नाल। नाल बस। तो कब से सीखे ल धरे हो एला? मैं बचपन से बजाता हूँ। बचपन से? अभी भी आप मन के उम्र थोड़ा छोटे ही लगत है। आप मन के उम्र कतेक हे? 13 साल। 13 साल। कब ले चालू कर दे रहे हो बजाए के? मैं ह करीबन 5 साल तक। 5 साल से चालू हो। कोई सिखोइस हे कि बस ऐसे? मोर पापा सिखोइस हे। अच्छा, आप मन के पापा बजाथे? हाँ। अच्छा, वो ह कोई समिति वमिति में जाथे कि बस घर में ही? पहली जात रहिसे, अच्छा। नाचा म जात रहिसे। अच्छा। अब नहीं जाए, डॉक्टर जब है। आप मन, अच्छा, डॉक्टर है पिताजी। हाँ। ठीक, ठीक, बहुत ही सुंदर। आप मन के नाम बतातेव भाई। मोर नाम पंकज भट्ट है। जी। मैं चुचरुंगपुर के रहने वाला हूँ और ये बड़े मन ला देख के ही हमन ये चीज और रामायण खोले के विचार करे हन। बस ऐसे। ठीक, बहुत ही सुंदर। तो अभी जैसे कि गाँव में जब सेवा वेवा होथे, तो ओमा जाथव आप मन? हाँ। हाँ। अभी रामायण में एको बार प्रस्तुति नहीं दे? रामायण में एको बार नहीं। अच्छा। आप मन कोरस करथव, है ना? हाँ। केवल सुन सुन के बस गीत वीत कि आप मन भी गीत वीत लिखे के तैयारी लिखे? लिखे के तैयारी हवय अभी। लिखे त नहीं हव, लेकिन अभी सुन सुन के गाथव। भाई, आप मन के नाम वाम ला पूछते हैं थोड़ा सा, का नाम है आप? मोर नाम प्रियांशु भट्ट है। मैं चुचरुंगपुर गाँव का रहने वाला हूँ। अब अभी पढ़ाई के बात करन तो अभी? पढ़ाई अभी 10वीं जाहँव। अभी 10वीं क्लास में आप पढ़ू। हाँ। ठीक। कब से अभी जुड़े हो समिति में आप मन? समिति में बड़े मन ला देख के अब जुड़े हन, छोटे-छोटे रहेन। ठीक, ठीक। आगे बात करथन एक भैया, हमर सिंगर भैया से, मुख्य गायक। अभी आप मन थोड़ा से एक आध अउ गीत सुनाते हो, फिर जानकारी अउ लेते हैं। कुछ रामायण के, जैसे कि आप मन बोले हो कि हमन अभी रामायण के तैयारी करत हन, तो ओमा एक आध गीत जो ना, अभी तो जस गीत आप मन सुनाए, बहुत ही सुंदर लगिस, एक आध रामायण वाला गीत सुनाते हो, फिर वो पुनः बात करते हैं। हाँ। जी। बोल लखन सिया रामचंद्र की जय। जब तक रहे जिंदगानी राम नाम रटते रहो। जब तक रहे जिंदगानी राम नाम रटते रहो। भज लो तुलसी जी की मारी, राम नाम रटते रहो। भज लो तुलसी जी की मारी, राम नाम रटते रहो। ओ राम नाम बोलो भैया सिया राम बोलो, ओ राम नाम बोलो भैया सिया राम बोलो। जय जय राम जिंदगानी, नाम नाम रटते रहो। सीताराम मनोहर जोड़ी, सीताराम मनोहर जोड़ी, सीताराम मनोहर जोड़ी, सीताराम दशरथ नंदन जनक की जोड़ी, दशरथ नंदन जनक की जोड़ी। जय जब तक रहे जिंदगानी, राम नाम लेते रहो। जब तक रहे जिंदगानी, राम नाम लेते रहो। भज लो तुलसी जी की मानी, राम नाम लेते रहो। राम राम रटते रहो। बोल रत्न सिया रामचंद्र की जय। हाँ, बहुत ही सुंदर रचना है, बहुत ही सुंदर संदेश आप मन दे हो। थोड़ा से दू चार शब्द हो अपन जीवन के बारे में, ये कला क्षेत्र में आए के बारे में थोड़ा बताते हो, और कौन तरह से तैयारी है कि समाज ला कौन तरह से मैसेज दो राम के नाम लेके, और कैसे टाइप से आदमी ला जीवन जीना चाहिए, ये थोड़ा से बताते हो। जीवन के सत्य है भाई राम नाम। जी। जीवन में राम नाम जप लो, वही सार ए, बाकी सब बेकार है। जी। राम नाम में ही इतना शक्ति है भाई कि आदमी ना नीचे से ऊपर तक बढ़ सकथे। जी। और इंसान अपन घमंड नहीं करना चाहिए। कलाकार आयस ना हो, कलाकार मन ला प्यार से रहना चाहिए भाई, हंसी खुशी से आगे बढ़ने के कोशिश करना चाहिए। बड़े बाढ़े के बाद इंसान ला घमंड नहीं आना चाहिए, और घमंड आथे ना वो नीचे आ जाथे भाई जल्दी। ताकि प्रभु श्री राम सिखाए गए, सीता राम मनोहर जोड़ी, दशरथ नंदन जनक किशोरी, ओखर जैसे जोड़ी काकरो नहीं पड़े। ये प्यार मोहब्बत के लाइन में सब पड़ देथे ना, ये ठोकर खा खत्म होए के जिंदगानी है भाई। ये लाइन में नहीं पड़ना चाहिए। पर रामायण सेवा समिति में हमला जाना है, पर सेवा समिति ला आगे बढ़ाए के हमला बहुत कोशिश करना है। और ना, रामचरित मानस सबसे बड़े ग्रंथ ये दुनिया के। रामचरित मानस ला हमला आगे बढ़ाना है। तुलसी जी के वाणी ला आगे बढ़ाना है। यही लिए भजन ला जोड़े गए भैया। जी। हाँ। नहीं, बहुत ही सुंदर भजन रहिस हे। आप मन जैसे भक्ति के लाइन में पहली आए, लइका मन ला बाद में बटोरे हो, और बहुत ही सुंदर वादन करत हे सबो झन, गायकी भी बहुत सुंदर है, कोरस भाई मन बहुत अच्छा करत हे। मैं चाहूँ कि आप मन कंटिन्यू ये चीज में, है ना, पढ़ाई के साथ साथ, जीवन में पढ़ाई भी जरूरी है ना, ओकर साथ साथ बहुत ही सुंदर कला है। आप मन थोड़ा सा बताते कि कब सोचे हो गहराई से कि मोला ये चीज करना चाहिए लइका मन ला लेके, अउ ये मन ला कैसे पायो आप मन कि कौन बजाथे, कैसे जाने हो, ये चीज ला थोड़ा बताओ। नहीं भाई, हमन कोई कुछ नहीं जानत रहेन, जी। बड़े मन के देखेन। ओखर बाद जो दिमाग में आइस ना लड़का मन के, जैसे एला कोरस करने ते कोरस में पड़ गे, तबला बजाने, तबला बचपन से बजाथे। ओकर ना पूर्वज के चलत आथे, हर आदमी बजाथे। ओकर बड़े पापा, पापा, भाई सब, जी। सब बजाथे ओमन, बहुत ही सुंदर। पूरा फैमिली, जी। तो बचपन से सीखे गए भाई। और मोर फैमिली में सियान मन पहली करत रहिस सेवा एवा, तो ये पूर्वज के द्वारा आ गए है। जी। अब ना कुछ नहीं रहिस, हमन पहली नास्तिक रहेन पूरा सब झन। जी, जी। सब मांस, मदिरा, दारू मारू सब रहे हैं। अच्छा। सीधा भाई, हाँ। अब जब पड़ी ना भगवान के अक्कल मारथे, सब ला जाना तो। जी, जी। वही तो ठाकुर जी कृपा परी तो सब भाई अपन संगीत लाइन में आ गए, मस्त आगे बढ़े का कोशिश है। जो भी भाई हमन ला चाहिए आगे बढ़ाए बर, वो आ सकते हैं, हमन आगे बढ़ सकते हैं। बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल। जैसे बनी अपन मन से वैसे जोड़ के करबो भैया, बिल्कुल। कलाकारी आगे हो। बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत ही सुंदर। अउ कुछ दू चार लाइन कोई भी अपन से अगर बोलना चाहू तो, काहे मोर पास शब्द बहुत कम है। मोला तो ये देख के बहुत खुशी होथे कि काश मैं अतका बड़ में कलाकारी चालू करे रहितेंव। मैं तो बहुत पीछे चालू करे हूँ, बहुत ही छोटे छोटे लइका मन। आज तक मैं ह हारमोनियम बजा नहीं सकूँ, कीबोर्ड। भाई ये बहुत सुंदर बतात हे। और कुछ आप मन कुछ मैसेज देना चाहू, फिर विदा लेबो। जमाना में ये मैसेज देना चाहत हन कि सबसे बड़े संगीत लाइन, जी। तो संगीत लाइन में जो पड़ गए, जी। वो तो मगन रहिबे करही भाई, और जन जन ला मगन करही। जी। और छत्तीसगढ़ के संगीत ये हमर। एक ठो गाना गाना चाहत हन छत्तीसगढ़ के नाम पर। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल एक बोल छत्तीसगढ़ महतारी की जय। अरे पा-, पहली के धार महानदी अपार, दुंदिया बतिया पकड़ तोर पैया। बाबू आवे परसों तोरे पैया। जय हो, जय हो, छत्तीसगढ़। हर पापड़ी रात महानदी रे पार, अंधिया बतिया पकड़ तोर पैया। की जय। बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर प्रस्तुति रहिस हे। अउ मैं जनता मन से चाहूँ कि आप मन कभी भी अगर कुछ भी सेवा हो, चाहे रामायण हो, अउ भैया मन के, भाई मन के प्रस्तुति अगर देखना चाहत हो, तो बिल्कुल मैं कांटेक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहूँ, आप मन कांटेक्ट करहू अउ हमर भैया मन ला बिल्कुल बुलाहू। बहुत बहुत धन्यवाद भैया, आज के लिए अतना ही। और संगवारी हो, नवा नवा कलाकार मन के इंटरव्यू देखे बर और इसना कलाकार ला आगे बढ़ाए बर चैनल ला सब्सक्राइब जरूर करू। राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, धन्यवाद।